Versöök mal mit Kommodigkeit, mit Roh un mit Kommodigkeit, dormit kummst du ok wieder, as du denkst. Ja, ik beiel mi ja. So bün ik. Ja, wo bün ik denn hier? An de Noordsee natürlich. Hier will ik jüm en lütte Geschicht vörlesen. Mien Geschicht, de heet ganz eenfach Tohuus. Dat is en Woort von groot Bedüden. Ja, hier an de See, dor föhl ik mi wohl. Dor gah ik geern spazeren. Hest jümmers frische Luft. Dor kummst to'n Besinnen. Un dat gifft ok jümmers veel to bekieken hier. Nich blots Vagels un Seehunn. Ok dat ganze Krabbeltüüg, wat in't Watt lopen deit. Meisttiet amüseer ik mi över de Dwarslöper. Dat sünd ja Deerten, de weten nie, wat vörn un achtern is. As wenn se besapen sünd, lopen se dor rüm. De köönt nie graad ut lopen. Ja, liekers sünd se hier fix togang un föhlen sik in ehren Levensruum wohl. Dat is ehr Tohuus. Ok vele Vagels, so as Möwen un Austernfischer, de föhlen sik hier wohl. Dat is ehr Heimat hier. Un de hebbt ok jümmers all goot wat to freten. Aver de Seeswulven, de holen dat hier bi uns nie lang ut. Wenn de hier ehr Kinner grootmaakt hebben, denn nehmen se mit ehr Kinner op de grote Reis in de Antarktis. De behaagt dat hier to Winterstiet nich. Denn föhlen se sik dor ünner veel wohler. Ja, de Rentners un wi Minschen hebbt uns dat von ehr afkeken. In'n Winter, denn holen sik de Rentners op Teneriffa op. Denn is dat doch veel kommodiger. Kann ik ja goot verstahn. Aver se kamen denn in'n Sommer hier wedder torüch in ehr Heimat. Ja, hebben de överhaupt en Heimat? De föhlen sik doch nüms so richtig tohuus. Nee, ik glööv, ik gehöör denn ehr to de Standvagels. De weet, wo se hengehören doot. Ik heff mien Tohuus hier an de Noordsee. Hier is mien Heimat. Hier föhl ik mi wohl. Un hier föhl ik mi as tohuus. Wunnern, dor mutt ik mi aver över de Aals. Egens sünd se jo hier bi uns in Sööt- un in Brackwater tohuus. Bit to 30 Johren föhlen de sik hier in de Heimat wohl, freten sik denn so'n dicke Fettschicht an un denn neihen se eenfach wedder ut. Verlaten ehr Heimat, ehr Tohuus, un swimmen denn 5000 Kilometer torüch na ehr Kinnerstuuv in de Sargassosee. Se kamen denn ok nich wedder torüch. Se leggen dor ehr Eier af un starven denn dor. Un de lüttjen Kinner, de Glasaals, de kamen denn to uns torüch in de Heimat von de Öllern. Is ja gediegen, woher de dat weten, wo ehr Öllern leevt hebben, wo ehr Tohuus weer. Ja, so hebben all Deerten, of Imm oder Katteker, ehr Tohuus. Un wenn se mal op Reisen sünd, denn finnen se ok jümmers wedder na Huus. Aver nich blots de Deerten, ok all de Planten, de hebben ehr ökologische Kinnerstuuv, dor, wo se sik wohlföhlen, wo se sik mit ehr Wuddeln deep in de Eer verankert hebben. Dor is de ehr Tohuus. En Dannboom, den kannst nich eenfach in't Moor rinplanten. Dor föhlt de sik nich wohl. Dat is nich sien Heimat. De kriggt dor natte Fööt un denn geiht de in. Se starven denn eenfach, wiel dat dat Water bit to'n Hals steiht. Un denn kriegen se ok keen Luft mehr. En Eekboom föhlt sik op de Geest ehr tohuus as hier in de Masch. Jüst so geiht dat natürlich ok uns Minschen. Ole Lüüd un ok ole Planten, de kannst nich mal so even ümsetten oder ümplanten. De lieden dorünner un gahn denn mit de Tiet in. Un ok Minschen, de ehr Heimat, ehr Tohuus wegen Katastrophen un Krieg verlaten möten, de hebben dorünner to lieden un warrt denn vör luder Heimweh krank. Jedeen, of Fauna oder Flora, aver ok wi Minschen, wi all bruken en Oort, wo wi uns wohlföhlen, wo wi glücklich sünd. Dat is uns Heimat, dat is uns Tohuus. Tja, ji weet jo ok sachs, wo jüm Tohuus is. Ik wünsch ju en goden Dag, en godet Wekenenn. Un wenn jüm dat gefullen hett, denn kiekt mal wedder rin. Also, ik wünsch ju allens Gode. Ik will gor nich weg hier, ok nich för Geld. Bi uns in Norden is dat schöön, drum wüllt wi nich woanners ween. Twischen Noord- un Oostsee snackt wi Platt, de Krone vun Düütschland, so is dat. Versöök mal mit Kommodigkeit, mit Roh un mit Kommodigkeit, dormit kummst du ok wieder, as du denkst. Un wenn du schöön